Wunli lu wunkau ku ai shani rai nga u ga law, ngu nna kabu hpa zinghkri munghtawn byin ra kaw na bai hkalum shakram dat ngai law. Jahpawt yu rawt wa ai hte, kabu hpa mungga ngoi hpe kap madat let myit pyaw pyaw, mungga hte rau sak hkrung ga law. Dai ni anhte hpe jawm myit mang na mungga npawt chyum ga gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 21, kaji 1 kaw na 14 hta mu lu ai mabyin kaw mahta nna tsun mat wa na re. Daw kaji 11 hpe sha hti na nngai. Dai majaw, Simun Petru lung nna, nga kaba 153 ting rawng ai sumgawn hpe hkarang ntsa de karawt shalun wu ai. Dai hte wa law timung, sumgawn gaw n je lu ai. Mungga ga baw gaw, hpring kabrat ai chyeju ngu ai re. Ndai mabyin gaw, Hkristu hkrung rawt ai hpang masum lang ngu na, shi a sape ni hpe hkum bai shadan dan let, madun dan ai mauhpa lamik kumla langai mi rai nga ai. Yesu a sape ni gaw shi hkrung rawt wa na jahpawt, lup sung hku makau e jawm ala taw nga ra ai rai tim, mi shawng nnan e shanhte hpe hkan shaga la ai hka hkinggau de she, bai du taw nga ma ai hta sha n-ga, Yesu n lawm mat ai majaw shana tup, nga mung n lu, shoi chyum taw nga yang, Hkristu gaw shi a kasha ni rai nga ai, sape ni hpe myit mada da ai hta jan hkra shaman ya ai mabyin sakse rai nga ai. Ya ndai chyum daw gaw malu ai nga kaba 153 ting rawng ai ngu ai hte seng na, chyum sawk ninghkring ni hku nna lachyum hpyan shaleng da ai lam myu mali nga ai hpe shawng tsun dan mayu ngai re. Kaji langai, dam lada ai kabu gara shiga tai wa na mawjut masa, ga shaka nnan ban prat ten hta, panglai kata e rawng ai nga hpan yawng 153 re ngu sawk da lu ma ai. Dai majaw, Hkristu bai hkrung rawt ai, hkye la ai kabu gara shiga gaw mungkan masha yawng hta chyam bra wa na re nga ma ai. Kaji lahkawng, laika kanu hti hkum mawjut masa, Hebre ga hku Beni Ha Elohim ngu ai, Karai a kasha ni ngu ka ai laika hkum kaw lawm ai laika kanu ni a hti hkum masat yawng pawng yang, 153 re nga ma ai. Ga shadawn, Inglik hku, A gaw langai, B gaw lahkawng, E gaw manga, N gaw 14 ngu ai masat zawn, Beni Ha Elohim ngu ka ai Hebre laika kanu ni a hti hkum masat yawng hpawn mung, 153 re nga sawk dan ai ni nga ma ai. Lachyum masa gaw, Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni yawng gaw, Karai Kasang a kasha ngu masat la hkrum na re, ngu ai rai nga ai. Kaji masum, hti hkum masat kumla mawjut masa, moi na nawku hpung a kaji kawa rai nga ai Augustine tsun ai gaw, hti hkum masat langai kaw na 17 du hkra hpe gumhpawn dat yang, 153 re da. Dai gaw, jep ai tara kanu 10 hte a lu ai tara sanit yawng rai yang, 17 rai nna, Hkristan ni a ahkyak dik ai makam lashum re ngu tsun yu nga ma ai. Hpang jahtum na kaji mali gaw, chyum laika a tengman ai lam hpe madi madun mayu ai re nga ma ai. Nga 153 lu ai ngu gaw, maram masam ai sha n re, tup hkrak re tengman ai lam hpe htawng madun ai hte, hkam la lu ai chyeju ni hpe hti yu sawn yu let kabu shakawn ra ai lam re nga nna lachyum shaleng ma ai. Ndai lam mahkra hpe ginchyum dat yu ai shaloi, Yesu gaw anhte a ru yak hkrum ai ten hta anhte a makam hkinggau kaw anhte hpe karum la na matu, jin jin la nga ai hpe dum ra nga ga ai. Yesu n lawm ai magam bungli yawng gaw kaman lila sha re. Yesu gaw anhte galaw ai bungli hpe sha yu tsap taw ai wa n re. Dai hta tatut nan shang lawm karum ya lu ai wa re hpe n mai malap nga ai. Bai nna, Karai Kasang gaw yu maya re wa mung n re, anhte hpe majoi ntsa lam sha prau shalau mada mara ai wa mung n re, ra mayu ai hta ra ahkyak ai ni hpe ten dep hpring kabrat hkra shaman ya lu ai wa re. Ndai gaw laklai ai mabyin langai naw mu mada lu ai. Luka laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 11 hta sumgawn je mat hkra nga mu lu ai. Ndai Yesu bai hkrung rawt ai hpang na mabyin hta gaw, grai kaba ai nga ni hpe magawn karawt la lu tim, sumgawn gaw n je ai, ngu ai lam rai nga ai. Dai gaw, Hkristu hta gawde da sai lam mahkra gaw, hten run hten za na lam n nga na sai, ngu ai rai nga ai. Dai majaw, ndai chyum mungga a mungga nshat gaw, nga chye hkwi ai kaw na masha hpe hkan hkwi ai ni tai let, mungkan masha ni hpe Karai a kasha ni ngu ai sape shatai ai sasana magam bungli hta daw jau lawm nga ga ai rai yang, je mat, kayun mat, ayai mat ai lam n nga ai, Karai Kasang kaw na hkum tsup ai, hpring kabrat ai, ngang grin ai shaman chyeju ni hpe hkam la lu na lam rai nga ai law, ngu nna ndai mungga hpe tsun shaleng ginlen dat ngai re. Grai chyeju kaba sai. Nang ngai a matu, wudang ntsa hta, sai salat hkaw let, Madu Yesu hkungga tai ya. Hkungga kaga n ra sai, Madu Yesu tai ngut sai, magam bungli ngut sai, wudang ntsa hta nang ngut sai. Lup chyinghka hkaw malang nga, hkri-yawp ai sumpan taw nga, hkrung nga ai matu e, hpa rai nang tam nga. Oh, oh, si hpe shi awng dang sai, Yesu Hkristu hkrung rawt sai, kamsham ai